እሺ። ሰላም ለኪ ላይ ነኝ ያለሁት። ሰላም ለኪ ይልና በስመ አብ ልበል በፊት። እሺ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ዛሬ እንግዲህ ማማዬ ታስተምረኛለች የምታውቀውን፣ እኔ ደግሞ እማራለሁ ማለት ነው። ሰላም ለኪ። ሰላም ለኪ። እንዘ ንሰግድ ንብለኪ። እንዘ ንሰግድ ንብለኪ። ማርያም እምነ። ማርያም እምነ። ናስተበቍዐኪ። ናስተበቍዐኪ። እምአርዌ ነአዊ። እምአርዌ ነአዊ። ተማኅፀነ ብኪ። ተማኅፀነ ብኪ። በእንተ ሐና እምኪ። በእንተ ሐና እምኪ። ወኢያቄም አቡኪ። ወኢያቄም አቡኪ። ማኅበረነ ዮም ድንግል ባርኪ። ማኅበረነ ዮም ድንግል ባርኪ። እስቲ ልድገመው ብቻዬን ያዝኩት። ሰላም ለኪ እንዘ ንሰግድ ንብለኪ ማርያም እምነ ናስተበቍዐኪ እምአርዌ ነአዊ። ተማኅፀነ ብኪ። ተማኅፀነ ብኪ። እምአርዌ ነአዊ ተማኅፀነ ብኪ። እሺ፣ በእንተ ሐና እምኪ። ወኢያቄም አቡኪ። ወኢያቄም አቡኪ። ማኅበረነ ዮም ድንግል ባርኪ። ማኅበረነ ዮም ድንግል ባርኪ። እስቲ አንዴ ደግሞ ይዤው። ሰላም ለኪ እንዘ ንሰግድ ንብለኪ ማርያም እምነ ናስተበቍዐኪ እምአርዌ ነአዊ ተማኅፀነ ብኪ በእንተ ሐና እምኪ ወኢያቄም አቡኪ። ማኅበረነ ዮም። እሺ፣ ማኅበረነ ዮም ድንግል ባርኪ። ወደፊት እንለፍ። እሰግድ ልበል? ሰላም ለኪ አንዴ እንድገመው። አንዴ ልድገመው። እሺ። እንድገመው። እሺ። እሺ። ሰላም ለኪ። ሰላም ለኪ። እንዘ ንሰግድ ንብለኪ። እንዘ ንሰግድ ንብለኪ። ማርያም እምነ። ማርያም እምነ። ናስተበቍዐኪ። ናስተበቍዐኪ። እምአርዌ ነአዊ ተማኅፀነ ብኪ በእንተ ሐና እምኪ ወኢያቄም አቡኪ። እሺ፣ እምአርዌ ነአዊ ተማኅፀነ ብኪ በእንተ ሐና እምኪ ወኢያቄም አቡኪ። ማኅበረነ ዮም ድንግል ባርኪ። ማኅበረነ ዮም ድንግል ባርኪ። እሺ፣ ጸሎተ እግዝእትነ ልበል። እሺ፣ ጸሎተ እግዝእትነ፣ ጸሎተ እግዝእትነ እኔ ልበልና፣ ከሳትኩ ይመልሱኛል እርሶ። እሺ፣ ጸሎተ እግዝእትነ ማርያም ወላዲተ አምላክ። ጸሎተ እግዝእትነ ማርያም ወላዲተ አምላክ ነው። ጸሎተ እግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ። እሺ። ጸሎተ እግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ። ታዐብዮ ነፍሴ፣ ታዐብዮ ነፍሴ ለአምላክ ነው። ለአምላክ ለመድኃኔዓለም። ታዐብዮ ነፍሴ ለእግዚአብሔር። እሺ፣ ታዐብዮ ነፍሴ ለእግዚአብሔር። ወትትሐሠይ በአምላኬ ወመድኃኒየ። ወትትሐሠይ መንፈሴ። እሺ፣ ወትትሐሠይ መንፈሴ በአምላኪየ ወመድኃኒየ። እስመ ርእየ መከራ ለአመቱ። እስመ ርእየ ሕማማ ለአመቱ። እስመ ርእየ ሕማማ ለመዓቱ። ለአመቱ። ለአመቱ ነው። እሺ፣ እስመ ርእየ ሕማማ ለአመቱ። ልመልሰው እስቲ። ጸሎተ እግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ። መቀመጫውን ተመቸዎት? ጸሎተ እግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ፣ ተዐብዮ ነፍስየ ለመድኃኔ ዓለም ወትትሐሰይ። ተዐብዮ ነፍስየ ለእግዚአብሔር። እሺ፣ ተዐብዮ ነፍስየ ለእግዚአብሔር ወትትሐሰይ መንፈስየ በአምላክየ ወመድኃኒየ እስመ ርእየ ሕማማ ለመዓቱ። ለአመቱ። እሺ፣ ለአመቱ። ናሁ እምይእዜሰ ያስተበፅዑኒ ትውልደ ትውልድ። ኩሉ ትውልድ። እስመ ናሁ እምይእዜሰ ያስተበፅዑኒ። ኩሉ ትውልድ። ኩሉ ትውልድ፣ ናሁ እምይእዜሰ ያስተበፅዑኒ ኩሉ ትውልድ፣ እስመ ገብረ ሊተ ዐቢያተ፣ እስመ ገብረ ሊተ ኃይለ ወመኳንንተ። እሺ፣ እስመ ገብረ ሊተ ኃይለ ዐቢያተ ወቅዱስ ስሙ ወሳህሉኒ ለትውልድ፣ ወሳህሉኒ ለትውልድ። እሺ፣ ወሳህሉኒ ለትውልደ ትውልድ ለእለ ይሃይልዎ። ለእለ ይፈርህዎ። እሺ። ወገብረ ኃይለ በመዝራእቱ ወዘረዎሙ ለእለ ምንድን ነው? ወዘረዎሙ ለእለ ይዐብዩ። ለእለ ይዐብዩ ህሊና ልቦሙ። እሺ። ወዘረዎሙ ለእለ ይዐብዩ ህሊና ልቦሙ ወነሰቶሙ ለኃያላን እመናብርቲሆሙ አዕበዮሙ ለትሑታን። አዕበዮሙ ለትሑታን። እስኪ ልመልሰው፣ ወገብረ ኃይለ በመዝራእቱ ወዘረዎሙ ለእለ ይዐብዩ ህሊና ልቦሙ ወነሰቶሙ ለኃያላን እመናብርቲሆሙ አዕበዮሙ ለትሑታን ወአጽገቦሙ እምበረከቱ። ወአጽገቦሙ እምበረከቱ። ለርሁባን። እሺ፣ ወአጽገቦሙ እምበረከቱ ለርሁባን ወፈነዎሙ ዕራቆሙ ለጽጉባን ነው? ለብዑላን። እሺ፣ ወአጽገቦሙ፣ እንዴ፣ ጠፋኝ። ወፈነዎሙ ዕራቆሙ ለብዑላን ወተወክፎ ለእስራኤል ቁልኤሁ ወተዘከረ ሳህሎ ዘይቤሎሙ ለአበዊነ ለአብርሃም ወለዘርኡ እስከ ለዓለም። እሺ፣ አንዴ ቆይ ልዝለቀውና፣ ጸሎተ እግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ፣ ተዐብዮ ነፍስየ ለእግዚአብሔር ወትትሐሰይ መንፈስየ በአምላክየ ወመድኃኒየ እስመ ርእየ ሕማማ ለአመቱ ናሁ እምይእዜሰ ያስተበጽዑኒ ኩሉ ሕዝብ፣ ኩሉ ትውልድ እስመ ገብረ ሊተ ኃይለ ዐቢያተ ወቅዱስ እስመ ገብረ ሊተ ኃይለ ዐቢያተ ወቅዱስ እስመ ገብረ ኃይለ ዐቢያተ ቅዱስ ስሙ። እስመ ገብረ ሊተ ኃይለ ዐቢያተ ወቅዱስ ስሙ አይደለ? ወሳህሉኒ ለትውልደ ትውልድ ለእለ ይፈርህዎ ወገብረ ኃይለ በመዝራእቱ ወዘረዎሙ ለእለ ይዐብዩ ህሊና ልቦሙ ወነሰቶሙ ለኃያላን እመናብርቲሆሙ አዕበዮሙ ለትሑታን ወአጽገቦሙ እምበረከቱ ለርሁባን ወፈነዎሙ ዕራቆሙ ለብዑላን ወተወክፎ ለእስራኤል ቁልኤሁ ወተዘከረ ሳህሎ ዘይቤሎሙ ለአበዊነ ለአብርሃም ወለዘርኡ እስከ ለዓለም። አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልኝ።